Neh, ang, Yuang. Wah, sudah kuih ya. Nak makan ang, Yuang. Nak makan-makan ang, Yuang. Ha, kariang aia. Ambaguak nah, Yuang. Yo lalah ang lai. Wah, babuni-buni, yang. Eh, mandeh. Ha, sudah kuih ya, wang, ah. Kapalo nak ado nampak tasubuik. Udah, lagi ngapain? Kuah, lagi, mangicek samo kudo, ah. Lah jalan buruang. Di dapur gak ada apa-apa. Makan apa kita? Masak yang ado lu. Ah, yang ado tu. Gak ada apa-apa. Mi ndak ada dalam tu? Enggak, gak ada. Ah, iyolah. Ko buruang lalu makan lah ya. Antah lah yang ka iduik beko lah. Beko nak bali samba beko. Mana uangnya? Padia udah bali beko. Nah, kayak ni lu. Tu ah, udah kau liek lah tu ah. Bakaruah dari tadi ya. Tu apa karajo eh? Karajo indak eh deh. Minta uang. Indak apa dia, dia lalu eh. Dia sampai bisuak. Minta uang. Minta uang. Minta uang ah. Buat beli beras. Karajo ndak deh, minta uang lo kai. Dah no karajo lah, nak dapek karajo dah. Minta uang. Ai beko ya lah, mambali apa tu? Beli mi, beli telur, beli beras. Ya udah, bali beko. Ya. Apa-apa lah dalam lu, ya udah, bali ko. Mandeh, mandeh. Dua kali bali, baju alun dapek deh. Buruang pipik tabang ka rimbo, tibo di rimbo mamakan padi. Dah. Ha. Ni masak tadi. Hai, masak. Adiak den liek lah. Alam tak pitih ka den ni. Ni suruah bali samba, tapi pitih tak tahu doang. Ya, balilah. Kadai yang tahu, ha. Pitih, eh, awak dong gajo dah. Pitih udah je. Manyo, yang bali pitih, yang bali. Ah, balilah, mi talua bali, yo. Mi talua. Pitih, eh. Pitih, ya. Antah bapitih. Ha. Ko tingga maibo leh, iko antah lai ka iduik beko ah. Inyo alun makan leh, awak lo ka makan. Iyo, nyo itu dah masuk dalam dia. Beko. Engkau bali pisang tu, bang, tu buruang ni, nah. Eh, pisang tu beko lah buruang lah, padia. Paruik nan lah makan, nan lah makan. Ayo, padialah kau tu, kau tu adiak dan kumaha. Itu nan adiak-adiak nan surang tadi mintak tu. Ah, iyolah. Anggi inyo beko, mi talua balian, masa tu inyo beko. Mi talua? Mi talua, kalau ado kolak beko, kolak masa di inyo beko. Mi talua apa mi ayam? Mi talua. Mi talua? Ha, ha. Wah, talua ciek tu. 10, yo ciek lah talua. Aciek tu den baduo jadi atonye. Ayo, padialah, asa kalian lai makan, ade ba lakanya paling itu, Pak. Panai. Panai. Siap. Payah, eh. Takuncek buruang ni. Dah. Balai gigi. Dah, amat. Dia apa yang beli tu? Dah, yo. Nampak, dang. Kalau den tau, pamuda tampan. Kalau den tau, pamuda rancak. Eh, rancak. Tapi kecek urang ado yo rancak. Ayolah, sabadok tadi. Gadang-gadang kayu di rimbo. Hei, lain cara suara tu. Nan sikaduduak badanguang-danguang. Kadang-kadang hati den ibo, dima duduak sinan bamanuang. Duduak tamanuang. Malah. Mamikirnya. Waang manggaduah, urang sadang balagu mah. Rancak sudah tadanga, Pak. Yo, nah. Yo. Ayo duduak lu. Batang kayu lu, nah. Ayo, penunggu batang kayu dah, kau. Yo, waang cuy tu bana ka den. Tapi rancak lagu den tadi, ang kecek lah nunggu batang kayu. Iyo, kecek bana nyanyi batang kayu tadi kan. Sampai dah tadi. Kau ka mambali mi talua je tadi kan. Mi talua? Yo. Kemana ni? Salah paham. Ah, tadi? Mi talua. Mi talua. Pak Mi jualan talua? Mi talua. Kalau Pak Mi, talua. Di bawah ni rumah, rumah. Bawah rumah. Yo, kalau Pak Mi jo talua di bawah ni rumah, yo. Awak bali mi jo talua. Oh, mi jo talua masiang tu. Iyo. Pak Mi talua tu. Oh, iyo. Teh tu ah. Teh tu. Yo. Dah, eh, aman si kawan. Eh, lo, dah. Iyo, iyo. Dah, dah. Ya. Awak pergi lah. Halo. Yo. Pitiang tadi, mah? Ni ko nyo. Caliak dah, dah. Ai, cik yo, yo. Atas, bah. Aja. Ang ka mambali mi talua tu bara? Ribu. Mi 5.000 ciek. Kan apa mi jo bali. Kau talua dah dulu. Talua duo. Yo. Mi ciek, talua ciek. Yo. Talua 5.000. 5.000. Yo, mi 5.000. Tu mi apa ni? Yo. Ayolah, mi, eh, bali. Deh. Udah. Udah mana, eh? Ayo, udah makan siko. Bagunjiang urang di siko. Adiak lah kalapa situ, ah. Aku sia ko? Ya udah, eh. Iko adiak den dah. Anda caliak buah dan panjang. Iyo, naik nampak paruik Uda, gadang paruik, gadang Uda tu, ha. Ah, ko dek gadang, ko dek gadang paruik Uda ko, ko dah makan, dek mamikian parasaan Da ko, mari lah dang dia. Eh, tawang dah. Iyo, manga parasaan tu. Dah. Pikir-pikir nak palu. Wang pai ya wang lai. Memang. Ni adiang tu, ha. Iyo. Mati adiang ko. Ngau dah imbau, eh, tadi. Eh, tak ado imbau nyo lalu di muko rumah den. Ko ado sadang balagu-lagu, dang. Ah, lagu den nan tadi, dang. Ah, lagu den tadi. Gadang-gadang kayu di rimbo, nan sikaduduak badanguang-danguang. Kadang-kadang ati den ibo, nyo pakicek dek urang sakampuang. Lek, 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 cak, lek. Yu kaget dah suara udah, eh. Yu dah. Mati gak dah? Ya, so, Pek Lamo. Pek Lamo, ha? Di kana kapau di bawah tu. Di mana tadi, Cik, dah? Sampai Lamo. Yo, Pek Lamo. Lah lupo lo den. Tu Uda sabuik di ma kampuang Da. Sampai Lamo. Sampai Lamo. Ya. Sampai Lamo tu di ma? Lah usah. Lah usah. Ya. Ati kini di ma, Da? Pek Baru. Di ma baru, eh? Nah, itulah lupo lo den. Ngicek samo jo urang sakik je. Baru lah gadang. Tapi lagi. Kudong balakang, eh. Eh, di ma kudong? Tu datang tadi mah. Eh, apo, Apak? Apo ya? Ha? Kato budak-budak kapai, kato sapo tadi, sia namo itu? Yang sabalah tu, ha. Sabalah tu, ha. Yo, ado kudong ciek tu mah. Oh, itu. Yo. Adiak tadi lamo lo, dah. Mambali mi. Ni mau dah, Uda suruahnyo bali mi tadi. Inyo ka pai rumah Pak Mi ka bawah. Pak Mi? Yo. Manga sampai Pak Mi, eh? Tapi nyo ka meja manci Pak Mi tu, cek, dah panggil Pak Mi. Ni sabana Uda ko, dia manyuruah bali mi talua. Manga Uda suruah ka rumah Pak Mi, eh? Inyo batanyo. Saya nak tahu. Ya udah. Deh. Tu adiak dah padusi, ciek-ciek padusi tu yo dah. Iyo nyo pai ka rumah Pami, nyo lalu siko. Ha. Pak, ma rumah Pami? Ha. Itu kan tunjuak angkin. Nyo mau pitih 50.000. Ha. Nah, jadi warna pitih tu kuniang. Ha. Angkue limo. Ha. Kosong, kosong, kosong. Ha. Itu nyo. Ada nyambuang, eh? Coba. Ada masuak rumah apa, eh? Kok manyambuang, manyuci, eh? Kalau manyambuang, eh, macam itu. Dulu lah. Iya. Iya. Ha. Antah sia nan sakik? Antah inyo tau, tau dah sakik. Inyo dah. Sehat. Ha? Wang kadang sakik ka ma? Wang kalau sakik ka ma, boy? Den nan kecil sakik? Biaso-biaso urang kalau sakik tu di rumah sakik, boy. Ah, salah. Tu di ma dia, di udah. Kalau urang sakik dibawo ka rumah sehat. Wang lah sakik, dibawo ka rumah sakik, jadi sakik model kini ko, ah. Ah, eleh. Sakik. Iyo. Wang sakik. Dan lain ada sakik ni. Yo, kok sakik? Kok sakik tu, yo? Ah, tu ka ma, boy? Ka rumah sakik. Wang di rumah sakik kan nak mintak sehat. Iya. Jadi kan harus dibawo ka rumah sehat, nak sehat. Kan itu? Iyo, rumah sehat tu yang ndak ado di udah. Ah, itu dipikia-pikia dek induak-induak banuan, sampai ubun-ubun tangga, sampai-sampai dengan bibia taba. Ah, mamikia itu tu mah, rumah sehat tu ndak ado batamu dari tu. Kadang-kadang bibia kau rancak sajo, Mang. Eh, kenalan. Hah? Ah, iko lah bakuran adiak-adiak awak dah tu ah. Malawan-lawannyo lah. Awak suruah bali mi talua ah. Ah, udah, udah suruah lo ka rumah Pami. Inyo dak den suruah bali talua, inyo batanyo, batanyo. "Bang, di ma rumah Pami?" "Di siko, bawah." "Di ma rumah Talua?" "Di siko, bawah." Ah. Alah, tu lagu lai. Patang nak disuruah lah adiak tu mambali apo? Kolak pucuak ubi, nyo bali lo ubi eh. Ni kolak pucuak ubi nah, den suruah cari nyo tang. Nyo bali ubi. Pak, sakik eh, adiak nan surang tu. Disuruah lah lai kagek eh. Udah. Ah, kecil. Lai udah dangan deh. Lai. Dia mana ngambu malam sinan tu, ah? Ah, ngambu malam. Dah, dah. Kau apa, ha? Tu mah, siapa tadi? Eh, jangan sembarang awak, ya, dan kau jelek, dan. Apa ini, lai? Ini, lai. Beko kan, kau? Dia malah dari tadi, ya? Itu inyo. Pandai, ya, kau. Itu inyo. Pele lah, pele lah, cepet dia. Mata-mata duku kan ni tu. Wah, tak tahu jadi. Den ko nama-nama Datuak Panglima Subang, dia. Yo. Ah. Belum dah. Oh, iya. Iya. Awak lo kanyo pagarahan, eh. Jaleh ko. Guci, kendi. Kau cangkia tu minum kopi dah, Den. Yo, pandia. Lari anu mah. Dia je, boy. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Maaf, Rian. Aduh, kok ambruk, Bah? Tadi ado yang bali, pai mancari rumah Pami. Iyo. Iyo mancari, iyo, talua. Siapa? Punya alamat itu ngapain dia? Nggak tahu, Abah, tu. Eh, Musa. Ini kopinya udah belum, Bah? Udah, udah, udah. Bawalah. Bawalah. Udah, bawa itu tuh. Ini bawa? Iyalah, kan udah selesai, Abah. Udah ya, Bah, pulang dulu. Yo. Udah. Nah, tapi kadang-kadang jangan datang. Lap bawah. Hei! Balik! Balik! Ai, sudah diri gari. Ini tak ada apa, Mi? Tak ada, Mi, lah. Eh! Balik! Lalu ah. Iya, Mama. Dek. Itu mi talua. Minum, minum, minum. Baik kanyang loh. Oi, ah, ma, nak bali talua, ah? Siang dulu, ah. Tunggu di bawah. Untuk adiak, Bang. Adiak bagi talua, nak bagi nasi. Piti 5.000 nyo. 5.000? Talua peknyo. Talua lah, ciek. 5.000. 5.000, ciek? Yo. Maha talua iko lai. Au lo, etek tu maha nah jua yo. Di ma bali? Tu etek tu, etek kadai. Kandang ayam bali. Kandang ayam? Yo. Kandang ayam ado jua. Di talua tu makan, eh? Tu lah, kuah talua lai. Lah, eh. Ah, kuah, kuah, kuah. Saya sampai ke rumah, kau rasa talami, yo. Kau ni dah, Bang? Lah, ambiak lah. Tadi nak? Hah? Tadi. Untuak ang tu. Ya. Buat adiak ang. Tadi dah. Yo, tapi kau mintak respect, di. Respect dah, nyo. Hah? Minta banyak tu. Ya, makasih, dah. Ayolah. Nah, sampai tu. Nah, elok-elok jalan. Dah. Eh, dong kos. Ayo, dah, jalan lagi. Nah, sini lagi. Kaki dah, dah pakai lah, eh. Yo, agak lecet tu. Ayolah, ayolah, ayolah. Ayolah, elok-elok jalan, yo. Yo. Eh, susah itu, eh. Makan talua ciek, ah. Yalah, eh. Lapar. Sabarlah, udah kau tadi lamo lo, eh. Tunggu udah kau lu. Ah, pokoknya lapar deh, ah. Wah, adiak manjo lo. Aku nak makan lah, sarai kau lu, ah. Sarai kau makan lah. Ih. Ayo tunggu, mangko tunggu lo di, ah. Ndak gageh, ah. Ndak lambuang, ah, ciek surang. Baguak, ah. Ado man dari 3 pakan 3 hari, ndak makan-makan deh. Untuak inyo juo dek awaknyo. Aja tadi ka ma ko lah? Bro. Naik ka Solok tu nyo. Tuh. Assalamualaikum. Salam. Bang. Lambat banget sih. Talua Mami ah. Aku itu ang bali, yu ah. Ah, tadi tu. Bai memek jo piti tu. Siko mi ah, siko. Tadi piti 5.000 nyo. Ha. Itu talua apo tadi nyo? Atu mi tu di ma, cilok? Dek cilok tu. Den suruah tadi ya, mi talua. Mi talua. Merek kan ado situ tu ah, mi talua. Ndak mi jo talua den suruah bali tu. Mi bakso. Wak ang yo lalah wak ang lai. Ndak itu, talua tadi. Pailang lai, pailang lai, pailang lai. Pailang lai, pai masak, masak kau lai pi. Masak lai. Mi tu lai dah cilok di tu tu. Yo pailang masak lai. Ado satu urang rumah, ado urang makan di pagi ni lai. Pailang lai. Makan tu, makan sari tu. Nyo adiak ado yang sege.